Ba, oso ta, ini ada sukumat kamena sila dun tadi. Nana tong ta mare luni. Along thepong lo. Oh, pai, pai. Pilo? An chirong ti an chukup lun. Ba po nai na si dam le lo. Kejui dam ti pai. Kedam lok kamena chedap dun tali. Yang bang supu ke arloso ta van lap lo. Nang ante no an ba chivan thekthelang. Nephan ke arloso atum ta aning dok bang se dalo ti pai. Nang si chodun thekthedetlo pulo ti po. Chonghoi tong nephan aning dok bang vede ne ti pai. Ne lang no ma pai nang supo he. Lang no ne lo ti po. Nang si arloso chiri dun thekthedetlo pulo. Ne nang ri pi-e lo. Ha? Konat osopi lo pai? Ha, choho, basa hem osopi. Ante koson ho pai? Nephan ke aning dokde ji bo. Matha nang ne lo po. Osopi aphan ke nang hang pidam langlang lo. Aning dok ang dokde ta. Ante osopi amen aso pai? Eh, osopi amen ni kaham puti po. Sang chelang namdetlo. Hadak mondir long tara pak thepo long. A baba amen ni Baba Loknath. Ante koson lo pai? Sang chelang nang po ke. Arloso aphan ta pon ta nang ma? Ai po. Arloso ke pon ta nang ne lo. Poisa le ke pon lo te choklo. Aso baba ke poisa khokpik. Poisa pon lo te nang lang ke vek po. Ai pai. Poisa ta avedetlo le mai one ke. Amo jirpo atum thang pon amat hor ok chodam detlo. Mane yo. Tuka ta lo chardet thang yo. Eh po, poisa ke ne long dolang. Oke, ve dolang. Pamo long dolang. Eh, pe, hem ta hor do bo duma te. Nang than the de jok bo te. Ne sang chelang dam aphan poisa dokok-i pulo non ke avedetlo yo. Chardet sang. Eh po, ne dam po ho. Ba ne pe phan ana chinghon ne ho. Poisa. Sang ne chelang dam jok lo anta. Hor jun phan lage. Ke. Hor thong ke. Oh no. Sen ho. Ho po. Ke hor dun damdetlo. Kedam lo pai. Nang dap rang dei. Oi, oi. Oh, ba. Konat to ba patak dokok ne ho. Nang pi pak lo. Aning terang bilo malah ho. Mat mek ta jang mai lo. Sikhor cho chom nang nang lo ho ba. Oh, baba. Oh, vang chit lo. Nang pai tam kelong si nang kevang lo bodak. Lalo ti baba. Ba nang nephan nang lang plot un he ba. Nang chini pit he. To, dak chong mitha. Ha, sandal chehek kang ke ma, chevandet ma. Oh no. Mo pen ne hadak pen ala na, anta char pen ala sandal dokok si ke, chevandet lo baba. Ha? Sandal chehek he? Ingit det lo neta. Kechehek tang tang ke chehek he pin dokok. Ante neta chehek nang lo baba. Chehek nang ne lo, choklo, chehek ri noi. Oh no. Kedo pakeng ko, lapu le nang pangno. Oho. Oh, baba, kabgulo, baba, kabgulo. Baba long kevang po ke chepangno sapsi lam chingki nangji. Oi, to, to. Oh no. To, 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 cho, thang thilo. Kopi lam lo kevang ke, laleng thano. Ne kevang he baba. Ne pai angkang chek ong lo ti. Arloso ta nephan cholong nung thekthe pusi puver ti. Lasi sang nang lang bitha pu. Oh, laso alam bo. Ante osopi arong ke konat lo? Osopi arong ba nang than thi ti baba. Than dun de. Ante osopi amen ke kaham mayung bo. Lalo baba, lalo. Baba nang lang plot un hedi, ba nang Ne chini le, ne chini. Mathari, mathari. Oh no. Nelong sang nangchelang abang dopik. La rong isi anta, nelong si nangchelang saidelo. Ada karlo ke ne apun acha kechok Baba Baluk Nat lo. Lasi rong asor ta nangchekijo, nangchekijo titi. Lasi nang kevang alam ta thangta mathari. Oi, to, baba. Mathari. Oh, ne non sang langpo. Osopi amen koson mayung te. Kaham pati baba. Kaham. Kaham. To, to, ne non sang langpo seta arnam abang si kevangji ne kevangve ne, lasi ne non arnam han hangpo dei. To. Oh no. Oh, ne ok plang jerang. Oh no. Aram damjilo. Oh, damjilo. Arnam abang theklonglo bo. Nangchok damji, nangchok damji he. Theklonglo bo. Ko baba, arnam damjui vangjuiplo tangte, sang hini ke chelang jokplot po ante. Mathari, tension chibiri. Kola la nangripak nangpachonlo. Ana chuin ma ko baba, hi si chamin ma ko. Ei, ko mo neta hi ke checham hin ke langlelo. Pinso atum ke hala puar e nasi langpo. Kolo nangripak. Pachekrek thango nangri. Oh, lapu ta chelengdak. Pu ta chelengthor. Oh no. Labang pu an nangchelengdak po asonte nang longke longpo seta lang chelengle der ma asap o duchat lang. Ai ko baba. Ne peng tamre po bolo ho. Nang mathari. Ne ajo ajo vangji. Lasi nang ajat ta mathari. Oko baba. La sikhor nangpichoi ma. Lake sikhor le pithek thelo. Non sang nangchelang atum dopik lang. Lasi ne mek yang mai brote ne lasi chuchom chuchom titilo. Lasi lake pithek thelo. Te ko baba ne ke cholonglele apot kedam po. Thalang. Kedam akam le lang. Dak man peng dak poisa ajat pinang lang. Te ko baba nang ke sikhor chingchom pit bo. Sikhor ke lake pipelo. Ne mek yang mai ong te imu chokchok chokchok ta thanlo. Ko-an bak te ko baba. Poisa ta. Amo ne pai nang dudun. Yo, baba. Baba, tolong nang de. Mathar latang, tam thar de. Baba kedam lo ante. Oi, da, da, da. Ne ale thip ke la ho. Sang imon ke hem lepo. To, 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 to. Baba, nang long si vang. Dak ke nirlo, solong pak long ke. Nang long. Sunui. No, pi kam lo kevang ke. Rong asor nangkarplung nok lo nephan nang ke. Pi apot? Ang sowan det lo. Eh, laso alam putang ke lake nang bhai ko lo. Lasi neta, laso asang ke nang lang thek lo, lasi kedam da. Neta kedam da.